Lela' leti' ku bisik le onsikilbil bu'ul, boox bu'ula'. Juuch', maaybil juuch', ta'ab, cebolla, abal, sikil, xa'ak', manteca. Entonces, bejla'e' nika'aj in ts'áaj cebolla, cebolla kin in ts'áaj te' bu'ulo'. Lela' sikil ku bino', u look yéetel le bu'ulo'. Kin ts'áaj le xa'ak'a'. Lela' nika'aj in ts'áaj u ta'abil. Gusto wa ch'óoch', ma'alob u ch'óoch' u ta'abil. K'abéet u look, a tu p'áatal look, ken looknake', ka looknak ma'alobe', kan k ts'áa u juuch'il, ka p'áatak k'óol. Beyo' ku p'áatal in onsikilbil u k'aaba'.